སྡེ་ཚན་25་པ། གལ་ཏེ་བསམ་པ་བཏང་ན་སྟོང་ཉིད་དི་དོན་ཧ་གོ་བཅུག་མཁན་རྟེན་འབྲེལ་12་སི་སྐོར་ལ་བསམ་པ་བཏང་དགོས་ཁག་ཆེ་ཡིན་ཚུལ་ལི་སྐོར། ཤོ་ལོ་ཀ་109་པ། མ་རིག་པ་ལས་ལས་ཏེ་དེ་ལས་ནི། རྣམ་ཤེས་དེ་ལས་མིང་དང་གཟུགས་རབ་འབྱུང་། དེ་ལས་སྐྱེ་མཆེད་དྲུག་སྟེ་དེ་ལས་ནི། རེག་པ་ཀུན་ཏུ་འབྱུང་བར་ཐུབ་པ་གསུངས། རེག་པ་ལས་ནི་ཚོར་བ་ཀུན་འབྱུང་སྟེ། ཚོར་བའི་གཞི་ལ་སྲེད་པ་འབྱུང་བར་འགྱུར། སྲེད་ལས་ལེན་པ་སྐྱེ་བར་འགྱུར་བ་སྟེ། དེ་ལས་སྲིད་པ་སྲིད་ལ་སྐྱེ་བ་ལགས། སྐྱེ་བ་ཡོད་ན་མྱ་ངན་ན་རྒ་དང་། འདོད་པ་ཕོངས་དང་འཆི་དང་འཇིགས་སོགས་ཀྱི། སྡུག་བསྔལ་ཕུང་པོ་ཤིན་ཏུ་ཆེ་འབྱུང་སྟེ། སྐྱེ་བ་འགགས་པ་འདི་ཀུན་འགག་པར་འགྱུར། ལར་རྒྱུ་འབྲས་སི་གནས་ཚུལ་མི་ཤེས། བདག་མེད་དང་སྟོང་པ་ཉིད་དི་དོན་དག་ཀུན་མ་རྟོགས་པ་སང་མ་རིག་པ་ཟེར་མཁན་པོ་འབྱུང་བ་ཡིན་ནོག། མ་རིག་པ་ཟེར་ན་མི་ཤེས་ཤེས། རིག་པ་ཟེར་ན་ཤེས་ཤེས། དེ་མ་རིག་པ་ལ་བརྟེན་ཏེ་འདུ་བྱེད་འབྱུང་། འདུ་བྱེད་ལ་བརྟེན་ཏེ་རྣམ་ཤེས། རྣམ་ཤེས་ལ་བརྟེན་ཏེ་མིང་གཟུགས། མིང་གཟུགས་ལ་བརྟེན་ཏེ་སྐྱེ་མཆེད། སྐྱེ་མཆེད་ལ་བརྟེན་ཏེ་རེག་པ། རེག་པ་བརྟེན་ཏེ་ཚོར་བ། ཚོར་བ་བརྟེན་ཏེ་སྲེད་པ། སྲེད་པ་བརྟེན་ཏེ་ལེན་པ། ལེན་པ་བརྟེན་ཏེ་སྲིད་པ། སྲིད་པ་བརྟེན་ཏེ་སྐྱེ་བ། སྐྱེ་བ་བརྟེན་ཏེ་རྒ་ཤེས་དང་ཤི་ཤེས་དང་སེམས་ཚེར་དང་སྡུག་སྐད་དང་། སེམས་མི་སྐྱིད་ཅེས་དང་འཛིང་མོ་དང་འཐབ་མོ་ཚང་མ་འབྱུང་ང་ཡིན་ནོག་མོལ་ཏེ་ཐུབ་པ་བཅོམ་ལྡན་འདས་སིས་རྟེན་འབྲེལ་ལི་མདོའི་ནང་ང་གསུངས་ཏེ་ཡོད་དེ་ནོག། འདི་ཚུགས་པ་རྟེན་འབྲེལ་12་པོ་ཀ་ཟུག་བ་འབྱུང་ང་ཡིན་ནོག་ཡང་ན་འཁོར་བའི་ནང་ང་ཀ་ཟུག་བ་འཁོར་ཏེ་ནོག་ཟེར་མཁན་པོ་བཤད་དེ་དེ་བོ་རྟེན་འབྲེལ་ལུགས་འབྱུང་ཟེར་ར་ནོག། ད་རྟེན་འབྲེལ་12་པོ་བར་ཆད་བཅུག་སྟེ་འཁོར་བའི་ནང་ན་ཐར་དགོས་སིན་བསམ་ན་དེ་བོ་རྟེན་འབྲེལ་ལུགས་ལྡོག་ཟེར་ར་ནོག། ལུགས་ལྡོག་ཀ་ཟུག་ཡིན་ནོག་ཟེར་ན་སྒོས་མ་རིག་པ་ཁོ་རང་མེད་མཁན་བཅོ་ཐུབ་ན། འཁོར་བ་མེད་མཁན་འགྱུར་ར་ནོག། དེ་བོ་ཀ་ཟུག་བ་འགྱུར་ཡིན་ཟེར་ན། སྐྱེ་བ་འགགས་ན་རྒ་ཤི་མེད་མཁན་ཆེན། སྲིད་པ་འགགས་ན་སྐྱེ་བ་མེད་མཁན་ཆེན། ལེན་པ་འགགས་ན་སྲིད་པ་མེད་མཁན་ཆེན། སྲེད་པ་འགགས་ན་ལེན་པ་མེད་མཁན་ཆེན། ཚོར་བ་འགགས་ན་སྲེད་པ་མེད་མཁན་ཆེན། རེག་པ་འགགས་ན་ཚོར་བ་མེད་མཁན་ཆེན། སྐྱེ་མཆེད་འགགས་ན་རེག་པ་མེད་མཁན་ཆེན། མིང་གཟུགས་འགགས་ན་སྐྱེ་མཆེད་མེད་མཁན་ཆེན། རྣམ་ཤེས་འགགས་ན་མིང་གཟུགས་མེད་མཁན་ཆེན། འདུ་བྱེད་འགགས་ན་རྣམ་ཤེས་མེད་མཁན་ཆེན། རྩ་བ་མ་རིག་པ་ཁོ་རང་འགགས་ན་འདུ་བྱེད་ན་རྒ་ཤི་ཚུགས་པ་མེད་མཁན་ཆེན། དེ་བོ་རྩ་བའི་ནང་ཤོ་ལོ་ཀ་གཉིས་དང་ཚིག་རྐང་གསུམ་ཚུགས་པ་ལུགས་འབྱུང་དང་ཚིག་རྐང་ཐ་མ་བོ་ལུགས་ལྡོག་བསྟན་ཏེ་ནོག། ད་རྟེན་འབྲེལ་12་པོ་རེ་རེ་ནང་རེ་རེ་དོན་དག་བཤད་ན། རྟེན་འབྲེལ་དང་པོ་མ་རིག་པ་ནི་དཔེར་ན་སྔོན་མ་སེང་གེ་ཞིག་གིས་རྫིང་གཏིང་རིང་མོ་ཞིག་གི་ནང་ཁོ་རང་ཆུའི་ནང་མེ་ལོང་ང་མཐོང་ང་ནང་། ཁོ་རང་གཟུགས་པོ་མེ་ལོང་ང་མཐོང་སྟེ་ཡིན་མཁན་པོ་ཧ་མ་གོ་བ་གཞན་མ་སེང་གེ་ཞིག་ཡིན་ནོག་བསམ་སྟེ་དེ་བ་འཛིང་མོ་བཏང་ཅེས་སི་ཕིའ་ཆུའི་ནང་ང་ལྕེབས་པ་སང་། ཁོ་རང་ཆུའི་ནང་ང་ཤི་ཁ་ནོག། འོ་དེ་བོ་ཁོ་རང་ཆུའི་ནང་ང་མཐོང་སྟེ་ཡིན་མཁན་པོ་ཧ་མི་གོ་ཅེས་པོ་མ་རིག་པ་ཟེར་ར་ནོག། མ་རིག་པ་ཡང་ན་མ་ཤེས་པ་རྨོངས་པ་ཟེར་ཏེ་ནོག། མིའི་ཅི་མ་ཤེས་ས་འཁོར་བའི་ནང་ང་འཁོར་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན། རང་ང་ཁམས་བདེ་བར་གཤེགས་པའི་སྙིང་པོ་ཡོད་མཁན་པོ་མ་ཤེས་པ་ཡིན་ནོག། དེ་མ་ཤེས་པ་སང་ན་འཁོར་བའི་སྡུག་བསྔལ་ལི་རྩ་བ་ཅི་ཡིན། ལས་དགེ་བ་བཅོ་ན་སྐྱིད་པོ་དང་ལས་སྡིག་པ་བཅོ་ན་སྡུག་བསྔལ་ཡོད་མཁན་པོ་ཅི་ཡིན། མ་ཤེས་པ་སང་ན་འགོ་དང་པོ་ཁོ་རང་ཡི་ཀ་མ་རིག་པའི་རྟེན་འབྲེལ་ཟེར་ཏེ་འཁོར་བའི་ནང་ང་འཁོར་ཅེས་སི་རྩ་བ་ཁོ་རང་པོ་དེ་ན་ཡིན་ནོག། རྟེན་འབྲེལ་གཉིས་པ་འདུ་བྱེད་ནི། དེ་མ་ཤེས་མཁན་མ་རིག་པ་བྱས་ཏེ་ལས་དགེ་བ་དང་སྡིག་པ་མང་པོ་ཞིག་བསགས་ཡིན་ནོག། དེ་ལས་ཀུན་བསགས་སའི་གཞི་སེམས་ཡང་ན་ཀུན་གཞི་ཀ་བསགས་ཡིན་ནོག། འདུ་བྱེད་ཟེར་ན་འདུས་བཅུག་མཁན་ཟེར་ཏེ་ནོག། ཅི་འདུས་བཅུག་སྟེ་ཟེར་ན་ལས་དགེ་བ་དང་སྡིག་པ་ཀུན་འདུས་བཅུག་སྟེ་ཡང་ན་བསགས་ཏེ་ཡིན་པ་སང་ན་འདུ་བྱེད་ཟེར་ཏེ་ནོག། རྟེན་འབྲེལ་གསུམ་པ། རྣམ་ཤེས་ནི་དེ་ཀུན་གཞི་ཀ་བསགས་མཁན་ནི་ལས་པོ་བྱས་ཏེ་སྐྱེ་བ་བཟང་ངན་ཀ་ཟུག་ཅིག་ལེན་ནའང་ཨ་མའི་བྱང་ཁོག་ག་ཞུགས་ཚར་ཚར་ཚུགས་པ་རྣམ་ཤེས་ཟེར་ར་ནོག། ཞུགས་ཚར་ཏེ་རྟིང་ན་ཕ་མའི་ཁུ་ཁྲག་དང་མཉམ་པོ་འདྲེས་ཏེ་རྟིང་ན་རྣམ་ཤེས་ཟེར་ར་མ་ནོག། རྟེན་འབྲེལ་བཞི་པ་མིང་གཟུགས་ནི། མིང་ཟེར་ཤེས་སི་དོན་དག་པོ་ཚོར་བའི་ཕུང་པོ་དང་འདུ་ཤེས་ཀྱི་ཕུང་པོ་དང་འདུ་བྱེད་ཀྱི་ཕུང་པོ་དང་རྣམ་ཤེས་ཀྱི་ཕུང་པོ་བཞི་ཀོ་ཟེར་ཏེ་ནོག། དཔེར་ན་མིང་ང་ཐོགས་ཤེས་རྒད་ཅེས་མེད་ད་ཙོགས་ལ་ཐོགས་རྒྱུ་མེད་པ་སང་མིང་ཟེར་ཏེ་ནོག། གཟུགས་ནི་གཟུགས་ཀྱི་ཕུང་པོ་ཟེར་ཏེ་ནོག། དེ་བ་ཐོགས་ཤེས་རྒད་ཅེས་ཡོད་དེ་ནོག། བསྡོམས་ཏེ་ལྔ་ཀོའི་མིང་ང་ཕུང་པོ་ལྔ་དང་ཡང་ན་མིང་གཟུགས་སང་ཟེར་ཏེ་ནོག། ང་དང་མིའི་གཟུགས་པོ་བོ་ཕུང་པོ་ལྔ་བསྡུས་ཏེ་གྲུབ་སྟེ་ཡིན་ནོག། ཨ་མའི་བྱང་ཁོག་ག་ཁུ་ཁྲག་དང་འདྲེས་ཏེ་བདུན་ཕྲག་དང་པོ་བ་མེར་མེར་དང་བདུན་ཕྲག་གཉིས་པ་ནུར་ནུར་དང་བདུན་ཕྲག་གསུམ་པ་ལྟར་ལྟར་ཟེར་ར་ཙོགས་ལ་བཟོ་ལྟ་འགྱུར་ཡིན་འགྱུར་ཡིན་མི་ཡང་ན་སེམས་ཅན་ནི་གཟུགས་ཤིག་གྲུབ་སྟེ་ཁ་དང་མིག་དང་རྣམ་ཅོག་དང་སྣ་ཁུང་ངི་དབྱིབས་ཀུན་གྲུབ་གྲུབ་ཚུགས་པའི་ཕུང་པོ་ལྔ་པོ་མིང་གཟུགས་ཟེར་ར་ནོག། ཁ་མིག་གི་བུ་གང་དང་དབྱིབས་ཀུན་བིང་ཚར་ཏེ་ན་མིང་གཟུགས་ཟེར་ར་མ་ནོག། རྟེན་འབྲེལ་ལྔ་པ་སྐྱེ་མཆེད་ནི། སྐྱེ་མཆེད་ཟེར་ན་མིག་རྣམ་ཅོག་སྣ་ཁུང་ལྕེ་གཟུགས་པོ་དང་ཡིད་དི་དབང་པོ་དྲུག་ཀུན་ལ་བརྟེན་ཏེ་མིག་གི་སྐྱེ་མཆེད། རྣ་བའི་སྐྱེ་མཆེད། སྣའི་སྐྱེ་མཆེད། ལྕེའི་སྐྱེ་མཆེད། ལུས་ཀྱི་སྐྱེ་མཆེད་དང་ཡིད་ཀྱི་སྐྱེ་མཆེད་ཀུན་སྔོན་ནི་མིང་གཟུགས་པོའི་ཀ་གྲུབ་སྟེ་ཡོད་མཁན་ནི་ཕུང་པོ་ལྔ་པོ་ཟེར་ར་ནོག། ཡིན་ནའང་གྲུབ་ཅེས་མ་ནེ་ཏེ་སྐྱེ་མཆེད་པོ་བཀོལ་མ་བཀོལ་ལ་ཡིན་ནོག། བཀོལ་ན་སྐྱེ་མཆེད་ཟེར་ར་མ་ནོག། དཔེ་བཏང་ན་ཁང་པ་ཞིག་ག་སྐར་ཁུང་དྲུག་ཡོད་ན་ཏེ་སྐར་ཁུང་གི་ནང་ན་ལྟ་མཁན་མེད་མཁན་ཙོགས་ཤིག་ཡིན་ནོག། མཆེད་ཟེར་ན་ཁྱབ་ཅེས་དང་འཕེལ་ཅེས་ལ་ཟེར་ར་ནོག། ཅི་ཁྱབ་ཅེས་ཟེར་ན་ཡུལ། གཟུགས། སྒྲ། དྲི། རོ། རེག་ཆོས་ཀུན་ནི་ཀ་མིག། རྣ་བ། སྣ། ལྕེ། ལུས། ཡིད་དི་རྣམ་ཤེས་ཀུན་ཁྱབ་སྟེ་ཆ་ཅེས་སི་དོན་ཅིག་ཡིན་ནོག། རྟེན་འབྲེལ་དྲུག་པ་རེག་པ། རེག་པ་ནི་ཡུལ། གཟུགས། སྒྲ། དྲི། རོ། རེག་ཆོས། དབང་པོ་མིག་རྣ་བ་སྣ་ལྕེ་ལུས་ཡིད། ཤེས་པ་མིག་གི་རྣམ་ཤེས། རྣ་བའི་རྣམ་ཤེས། སྣ་ཡི་རྣམ་ཤེས། ལྕེ་ཡི་རྣམ་ཤེས། ལུས་ཀྱི་རྣམ་ཤེས། ཡིད་ཀྱི་རྣམ་ཤེས། ཡང་ན་ཏེ་གསུམ་ཀ་དབང་པོ་དྲུག་ཡུལ་དྲུག་ཤེས་པ་དྲུག་ཀུན་བསྡུས་ཏེ་ཐུག་ཅེས་པོ་རེག་པ་ཟེར་ར་ནོག། རེག་པ་ཟེར་ན་ཐུག་ཅེས། ཡིན་ནའང་ཏེ་ཀུན་ཐུག་ཅེས་མ་ནེ་ཐུག་སྟེ་སྟིང་ན། དཔེར་ན་མིག་དང་གཟུགས་ཐུག་སྟེ་སྟིང་ན་ཏེ་གཟུགས་པོ་བདེ་མོ་བོ་ཏེ་གཟུགས་པོ་བདེ་མོ་འདུག། ཏེ་གཟུགས་པོ་བཙོག་པོ་འདུག་ཟེར་མཁན་པོ་རེག་པ་མ་ནོག། བཟང་ངན་རིང་ཐུང་འཇམ་རྩུབ་ཞིམ་བཙོག་ཀུན་མ་ཕེ་སྔོན་ལ་ཡོད་མཁན་ནི་ཕུང་པོ་ལྔ་པོ་རེག་པ་ཟེར་ར་ནོག། རྟེན་འབྲེལ་བདུན་པ་ཚོར་བ་ནི། ཚོར་བ་ཟེར་ན་ཚོར་ཅེས་ཡིན་ནོག། འཇམ་པོ་རྩུབ་མོ་དང་ཚན་ཏེ་གྲང་མོ་དང་སྐྱིད་པོ་སྡུག་བསྔལ་ཀུན་ཚོར་ཅེས་ལ་ཟེར་ཏེ་ཡིན་ནོག། ཡུལ་གཟུགས་ལ་དབང་པོ་མིག་གཏད་དེ་ཤེས་པ་མིག་གི་རྣམ་པར་ཤེས་པ་སྐྱེས་ཏེ་ཚོར་བ་བདེ་བ་སྡུག་བསྔལ་བཏང་སྙོམས་གསུམ་ཚོར་ཅེས་པོ་ཚོར་བ་ཡིན་ནོག། ཏེ་ན་ཙོགས་ལ་ཡུལ་སྒྲ། དབང་པོ་རྣ་མཆོག་གཏད་དེ་ཤེས་པ་རྣ་བའི་རྣམ་པར་ཤེས་པ་སྐྱེས་ཏེ་བདེ་བ་སྡུག་བསྔལ་བཏང་སྙོམས་གསུམ་ཚོར་ཅེས་དང་། ཡུལ་དྲི་མ། དབང་པོ་སྣའི་དབང་པོ་གཏད་དེ་ཤེས་པ་སྣའི་རྣམ་པར་ཤེས་པ་སྐྱེས་ཏེ་ཚོར་བ་བདེ་སྡུག་བཏང་སྙོམས་གསུམ་ཚོར་ཅེས་དང་། ཡུལ་རོ། དབང་པོ་ལྕེའི་དབང་པོ་གཏད་དེ་ཤེས་པ་ལྕེའི་རྣམ་ཤེས་སྐྱེས་ཏེ་བདེ་སྡུག་བཏང་སྙོམས་ཚོར་ཅེས་དང་། ཡུལ་རེག་བྱ། དབང་པོ་ལུས་ཀྱི་དབང་པོ་གཏད་དེ་ཤེས་པ་ལུས་ཀྱི་རྣམ་པར་ཤེས་པ་གཏད་དེ་ཚོར་བ་བདེ་སྡུག་བཏང་སྙོམས་ཚོར་ཅེས་དང་། ཡུལ་ཆོས་ལ་དབང་པོ་ཡིད་ཀྱི་དབང་པོ་གཏད་དེ་ཤེས་པ་ཡིད་ཀྱི་རྣམ་པར་ཤེས་པ་སྐྱེས་ཏེ་ཚོར་བ་བདེ་བ་སྡུག་བསྔལ་བཏང་སྙོམས་གསུམ་ཚོར་ཅེས་ཀུན་ལ་ཚོར་བ་ཟེར་ཏེ་ནོག། ཚོར་བ་སྐྱེས་ཏེ་སྟིང་ནའང་ནམ་ཚུགས་པ་ཕོ་མོའི་ཆགས་པ་སྤྱོད་མི་ཐུབ་ཏེ་ཚུགས་པའི་དུས་སི་ཕུང་པོ་ལྔ་པོའང་ཚོར་བ་ཟེར་ར་ནོག། ཕོ་མོའི་ཆགས་པ་སྤྱོད་ཐུབ་ཅེས་འགོ་ཟུག་སོང་སྟེ་སྟིང་ན་ཚོར་བ་ཟེར་ར་མ་ནོག། རྟེན་འབྲེལ་བརྒྱད་པ་སྲེད་པ་ནི། སྲེད་པ་ཟེར་ན་ཆགས་ཏེ་འདུག་ཅེས་ལ་ཟེར་ཏེ་ནོག། ཅི་ཡ་ཆགས་ཏེ་ཟེར་ན་སྔོན་ལ་ཚོར་བ་བདེ་བ་སྡུག་བསྔལ་བཏང་སྙོམས་གསུམ་ཚོར་ཏེ་ན་ཏེ་བོ་བདེ་བ་ཡིན་ན་དགོས་ཤེས་རག་བསམ་ཅེས་པོ་སྲེད་པ་ཟེར་ཏེ་ནོག། དམིགས་བསལ་ལི་ཕོ་མོའི་ཆགས་པ་སྤྱོད་ཅེས་སི་ཕིའ་སེམས་ལ་འདོད་པ་ཡོད་དེ་ཏེ་བོ་བཙལ་ལིན་ཡོད་མཁན་ནི་གནས་སྐབས་སི་ཕུང་པོ་ལྔ་པོ་སྲེད་པ་ཟེར་ཏེ་ནོག། རྟེན་འབྲེལ་དགུ་པ་ལེན་པ་ནི། ལེན་པ་ཟེར་ན་ལེན་ཅེས་ཡང་ན་ཁྱོང་ཅེས་སི་དོན་ཅིག་ཡིན་ནོག། ཟ་རྒྱུ་འཐུང་རྒྱུ་གོན་རྒྱུ་སྐྱིད་པོ་བདེ་མོ་ལྷག་མོ་དང་བུ་ཚ་བུ་མོ་ཅི་ཞིག་མཐོང་ན་ཏེ་བོའི་ཀ་ན་སྐྱིད་པོ་ལེན་ཅེས་སི་གནས་སྐབས་སི་ཕུང་པོ་ལྔ་པོ་ལེན་པ་ཟེར་ཏེ་ནོག། རྟེན་འབྲེལ་10་པ་སྲིད་པ་ནི། སྲིད་ཟེར་ན་ཅི་མཐོང་ཞིག་ཡོང་ཅེས་ཅན་འབྱུང་ཅེས་ཅན་འགྱུར་ཅེས་ཅན་ཅིག་ག་སྲིད་ཟེར་ཏེ་ནོག། དཔེར་ན་ཉི་ཚན་ཅིག་ཡོང་ངིན་ཆར་པ་མ་བཏང་ང་ཡུན་རིང་མོ་ལུས་ན་སྟོན་ཐོག་སྐམ་ཅེས་པོ་སྲིད་ཅེས་ཡིན་ནོག། མི་སྲིད་ཅེས་མ་ནོག། ཏེ་ཙོགས་ལ་ཚེ་རྟིང་མའི་མྱོང་ཅེས་ཅན་ནི་ལས་པོ་རྟེན་འབྲེལ་དགུ་པ་ལེན་པའི་དུས་ལ་ལས་དགེ་བ་དང་སྡིག་པ་མང་པོ་ཞིག་བསགས་ཏེ་ཏེ་བོ་འབྲས་བུ་མྱོང་སྲིད་ཅེས་ཅན་ཡིན་པའི་དུས་སི་ཕུང་པོ་ལྔའི་གཟུགས་པོ་སྲིད་པ་ཟེར་ཏེ་ནོག། སྲིད་པ་བོ་རྟེན་འབྲེལ་གཉིས་པ་འདུ་བྱེད་དང་ཕལ་ཆེར་ཙོགས་ཙོགས་ཤིག་ཡིན་ནོག། རྟེན་འབྲེལ་11་པ་སྐྱེ་བ་ནི། སྐྱེ་བ་ཟེར་ན་སྐྱེ་བ་ལེན་ཅེས་ཡིན་ནོག། ལེན་པ་དང་སྲེད་པ་གཉིས་སི་ལས་ཀུན་བསགས་ཏེ་སྲིད་པའི་དུས་ལ་ལས་ཀུན་མྱོང་ཅེས་ཅན་ནི་ཚུལ་ལ་ལུས་ཏེ་ཏེ་རྟིང་ན་འགྲོ་བ་རིགས་དྲུག་ག་རུ་སྐྱེ་ནའང་ལས་བསགས་མཁན་ནང་བཞིན་སྐྱེ་བ་བཟང་ངན་ལེན་ཅེས་པོ་སྐྱེ་བ་ཡིན་ནོག། རྟེན་འབྲེལ་12་པ་རྒ་ཤི་ནི། རྒ་ཤེས་དང་ཤི་ཅེས་ལ་ཟེར་ཏེ་ནོག། སྐྱེས་ཏེ་སྟིང་ན་ལོ་4 5་ཚུགས་པ་བྱིས་པ་དང་ཏེ་ཀ་ན་ལོ་15 16་ཚུགས་པ་གཞོན་གཞོན་དང་ཏེ་ཀ་ན་ལོ་30་ཚུགས་པ་དར་མ་དང་ཏེ་ཀ་ན་60འི་སྟིང་ན་རྒས་པའི་དུས་དང་80 90འི་སྟིང་ན་རྒན་རྒོན་འགྱུར་ཅེས་དང་གཟུགས་པོའི་འབྱུང་བ་ཆ་མ་སྙོམས་པ་སང་ཟུར་མོ་ཡོང་ཅེས་དང་སེམས་མི་སྐྱིད་ཅེས་དང་ སྡུག་སྐད་བཏང་ཅེས་དང་ཤི་ཅེས་ལ་འཇིགས་ཅེས་དང་སྔོན་ནས་ལས་ངན་པ་བསགས་མཁན་ཀུན་ལ་འགྱོད་ཅེས་དང་ནང་ངི་འབྱུང་བཞི་ཕི་ལོག་གི་འབྱུང་བ་བཞི་ཡི་ཐིམ་སྟེ། དབུགས་ཆད་དེ་ཤི་ཅེས་པོ་རྒ་ཤི་ཟེར་ཏེ་ནོག། དེ་ན་12་པའི་ཀ་ན་འཁོར་བ་ཟེར་མཁན་པོ་བྱུང་སྟེ་ནོག། རྟེན་འབྲེལ་12་པོ་སྲིད་པ་འཁོར་ལོའི་ནང་ང་རི་མོ་རེ་རེ་དང་ཉམ་པོ་དཔེ་རེ་རེ་ཡོད་དེ་ནོག། དཔེ་ཀུན་ནི་མ་རིག་རྒན་མོ་ལོང་བ་འདྲ། འདུ་བྱེད་རྫ་མ་བཟོ་བ་འདྲ། རྣམ་པར་ཤེས་པ་སྤྲེའུ་འདྲ། མིང་དང་གཟུགས་ནི་གྲུར་ཞུགས་འདྲ། སྐྱེ་མཆེད་དྲུག་ནི་གྲོང་སྟོང་འདྲ། རེག་པ་ཕྲུ་གུ་འོ་བྱེད་འདྲ། ཚོར་བ་མིག་ལ་མདའ་ཕོག་འདྲ། སྲེད་པ་སྐྱེས་བུ་ཆང་འཐུང་འདྲ། ལེན་པ་ཤིང་ཏོག་བཏུ་བ་འདྲ། སྲིད་པ་བུད་མེད་སྦྲུམ་པ་འདྲ། སྐྱེ་བ་བུད་མེད་བུ་བཙས་འདྲ། རྒ་ཤི་རོ་ནི་ཁུར་བ་འདྲ། མོལ་ཏེ་དོན་དག་པོ། མ་རིག་པ་ཨ་བི་རྒན་མོ་ཞར་མོ་ཙོགས་དང་། འདུ་བྱེད་ནི་རྫ་མ་བཅོ་མཁན་ཙོགས་དང་། རྣམ་ཤེས་ནི་སྤྲེའུ་འདུག་རུ་མ་བཟོད་མཁན་ཙོགས་དང་། མིང་གཟུགས་ནི་གྲུའི་ནང་ང་བཞུགས་མཁན་ཙོགས་དང་། སྐྱེ་མཆེད་དྲུག་ནི་ཁང་པ་སྟོང་པ་ཙོགས་དང་། རེག་པ་ནི་ཕྲུ་གུ་ཨ་མ་གཅེས་པ་བཏང་མཁན་ཙོགས་དང་། ཚོར་བ་ནི་མིག་གི་ནང་ང་མདའ་ཕོག་མཁན་ཙོགས་དང་། སྲེད་པ་ཆང་ང་ཆགས་ཏེ་ཆང་འཐུང་མཁན་ཙོགས་དང་། ལེན་པ་ནི་ཤིང་ཏོག་བཏུ་མཁན་ཙོགས་དང་། སྲིད་པ་ནི་བུ་མོའི་བྱང་ཁོག་གི་ནང་ང་ཕྲུ་གུ་ཁུར་ཏེ་ཡོད་མཁན་ཙོགས་དང་། སྐྱེ་བ་ནི་ཏེ་བུ་མོ་འ་ཕྲུ་གུ་འབྱོར་མཁན་ཙོགས་དང་། རྒ་ཤི་ནི་རོ་ཁུར་མཁན་ཙོགས་ཡིན་མོལ་ཏེ་མོལ་ཏེ་ནོག།